जय राम जी की साहब। ना कोई आज कॉमेडी है, ना कहानी है, ना हंसी मजाक है दादा। पूरो देश, पूरो देश कई पूरो विश्व दादा इना संकट से आज जूझी रह्यो है। कितनो भयानक संकट आयो है, कोरोना, कोरोना बीमारी। दादा, हमारी सरकार भी लगी हुई है, हैं? और 21 दिन को मोदी जी ने लॉकडाउन को जो ऑर्डर दियो है पूरा देश को, तो हमारे पालन करनो है दादा। अरे यार, 21 दिन घर में रही जाओगा तो कई बिगड़ी जाएगो, हैं? पर नी मानी रिया दादा, रोड पे जाई रिया, बाहर जाई रिया, घूमी रिया, फिरी रिया, तो फिर दादा प्रशासन की सख्ती करनी ज पड़ेगी। बेचारा वी पुलिस वाला रात दिन अपना लिए बैठिया ड्यूटी करी रिया है, हैं? तो तम क्यों सबके परेशान करी रिया? डॉक्टर वाला, अस्पताल वाला, डॉक्टर है, सफाई कर्मी है, जो भी जरूरी काम में लग्या हुआ, बेचारा वी अपनो स्वास्थ्य नहीं देखी के ने वहाँ लग्या हुआ है, हैं? आज ये देश बहुत बड़ा खतरा में है दादा, इतना संकट में है कि ये हमारे कोरोना की बीमारी, या हमारे घर में री के ने खत्म होएगी, या चेन तोड़नी पड़ेगी। हमारो संपर्क, मेल जोल बड़ा यो जो है, इके अभी स्थगित करनो पड़ेगो। मत मिलो यार, 21 दिन कोई से मत मिलो, मत बाहर जाओ, हैं? जो काम है या फोन पे कर लो दादा, तो कई हुई जाएगो। अरे यार, हमारो तो देश ऐसो है, हैं? लोग ना कितना कितना दिन का उपास करे, नवरात्रि में 9 दिन भूखा रही ले। अरे यार, यो सोचो कि या 21 दिन की तप है, साधना है, हैं? घर में रही लो। हमारा मुसलमान भाई ना भी रोजा ना में एक एक महीना तक रोजा ना रखे। तो या तपस्या, संयम अपना में है दादा, भारतवर्ष में यो है। तो अपन के करी के बतानो है। एक वक्त कई हुओ, एक राजा था। अब राजा ने अपना राज्य में क्यो, एक टंकी धर दी ने बोले, "हर घर से एक एक लोटो दूध लाई ने सभी में कूड़ो।" ठीक है दादा, सबने सुनियो। अब एक ने क्यो कि यार, म्हारे कई करनो, एक लोटो पानी कूड़ दूंगा तो इतना दूध में कई मालूम पड़ेगो। उन्ने जाई ने पानी कूड़ दियो। अब उन्ने सोच्यो, ऐसा हर आदमी ने सोच लियो कि म्हारा एक से कई होएगो, हूँ भी पानी कूड़ दूँ। तो सवेरे टंकी में देखियो तो दूध तो एक बूंद है ही नहीं दादा, सगळो पानी ज पानी। तो उना राजा का ऑर्डर के, मतलब, हर आदमी के माननो है। तो ऐसो हमारा दादा मोदी जी ने क्यो है, लॉकडाउन करनो है, तो हर आदमी, तम सोचो कि म्हारा एक का जाना से कई होएगो। अरे, कई होएगो, एक आदमी के भी घर में रहना से अपन अपना देश का लिए, अपना परिवार का लिए, अपना प्रदेश का लिए, अपना विश्व का लिए अपने घर में रहनो जरूरी है। या बीमारी एक दूसरा से सी फैली रही दादा, और या जो, या चेन की खत्म हुई जाएगी नी, एक दूसरा का संपर्क खत्म हुई जाएगा, या अपने आप कोरोना खत्म हुई जाएगो। तो दादा, तमारा हाथ जोड़ूं, थोड़ा दिन घर में बैठी जाओ, क्योंकि कई यो है, इनी बीमारी के खत्म करनी है। हाँ, बहुत नुकसान हुई जाएगो नहीं तो। कुछ लोग मानी रिया है ना, कुछ तो दादा मानी नहीं रिया, उनसे भी हाथ जोड़ी ने निवेदन है, अरे यार, बैठी जाओ घर में, मत यो संपर्क करो मेरो। और अपन घड़ी घड़ी जो हाथ धोने को अपनो है, हाथ धोओ, है नी, मुंडा पे वो मास्क बांधी लो भाई, नी सैनिटाइज है तो साबुन से अपना हाथ धोई लो, राखोड़ा से धोई लो। अपनी भारतीय संस्कृति में तो हाथ साफ करना है, वो हाथ के दादा घड़ी घड़ी अपने साफ करना। और हमारी यह विनती है कि दादा, अपने प्रशासन को सहयोग करनो है, यानी देश को, पूरो सरकार को सहयोग करनो है। और ये सब करी रहे अपना लिए दादा, अपना पूरो जन है, जान है तो जहान है। तो अपना जन जन से भारत है दादा, तो अपन सब भारत है। मैं भारत हूँ, तम भारत हो, ये भारत है। भारत कौन है? अपन सब भारत है। तो भैया, या आपसे विनती है, ने बार बार हाथ जोड़ी ने विनती है कि दादा, यो मानो, लॉकडाउन को महत्व समझो और अपना घर में ज रो। फिर के, के पुलिस वाला म्हारे डंडा मारी रिया, पुलिस वाला तो सुजाई रिया। अरे, तो करेगा नहीं तो कई दादा, तम भी तो जक नहीं खाई रिया है, तो उनके दोष दी रिया पुलिस वाला ना के। काय सारू घर से बाहर दे रिया, घर में बैठो नी। तो दादा, अपने सबके घर में रहनो है, ने 21 दिन को यो पालन करनो है। और जय माता की, जय श्री राम।